Čar măng anŭn anai, ră lĕ. Ră yơh anŭn anai. Ƀing tơ yŏng ta anŭn anai, mă tơlơi hŏ, tơlơi soh anŭn anai, ră kơ pă ngă bĕ. Mă mĭ ră lĕ anai yơh bĕ anai. Ta anŭn anai, gĕt tơlơi ta ngă ƀu djơ̆ anŭn, ta thâo krăn lĕ, ta krăn lĕ ƀu lah. Tơ yơh anŭn anai, ta ngă ƀu lah anŭn anai, ƀing yŏng tơ. Mĭ ră yơh ră lĕ, tơlơi anŭn anai. Anai anŭn anai, tơlơi anŭn mă. Ƀing anăp laĭ pla ta, ƀu čăp Việt Nam ti, ƀu čăp čar ñu ti. Tơlơi pĭ pha mă jrê Đêga ta. Leng kơ kiăng soi leng lŏn čar anai ñu anai. Ƀu hmâo lĕ hlơi ƀu kiăng ôh lŏn čar, kiăng soi. Anai yua kơ ta ƀuh anŭn. Lŏn ia ơi yă ƀă ƀĕn ta. Mơ̆ng đưm tih, ta hơ̆k mơak đơi. Sang hlang đôč. Sang ta ka ƀu hmâo, či čŏng pơtŏk đôč. Ñam mă lĕ đôč. Tơlơi hơdip ta rơnŭk rơnua. Ta kiăng hyu mă hlô mơnơ̆ng, ta hyu mă, kiăng jĕ, jĕ. Tơlơi anŭn, kiăng jĕ ñu pơai, ñu pơai, yŭm sat, yŭm sat. Rơnŭk rơnua. Bơ anai lĕ, rơnŭk anai lĕ, cộng sản anai lĕ. Drŏng yơh. Yuan drŏng, drŏng ta anŭn drŏng biă đôč. Ƀu hmâo tơlơi drŏng đôč, drŏng anai. Anai anŭn, hmâo sang Thái, hmâo sang xi măng, sang hộp yơh, anai anŭn, drŏng yơh, anŭn hmâo sĕt wa mơ̆n yơh, anai anŭn. Yua kơ tơlơi hơdip ta ƀu rơnŭk rơnua ôh. Kơ ta thâo anŭn. Tơdah ta ƀu đaŏ Ơi Adai ôh, anŭn anai ñu tơlơi hơdip ta rơnŭk rơnua mơ̆n. Ta hĭ ñu pơai rĭm hrơi, rĭm hrơi, ƀu tơr ta, ta lĕ ƀu kiăng ngă bruă hiam ôh. Anai ñu chế độ cộng sản ñu, ñu tŏ ta ƀă ñu. Yua kơ ta ƀu thâo bruă ta ôh lĕ. Anŭn anai, ƀu ta mă tơlơi đaŏ anai. Jing ñu ánh sáng, tơlơi đaŏ anai. Ta ƀuh yơh. Tơlơi ƀu djơ̆, ta thâo mơ̆n, tơlơi soh ta thâo mơ̆n, anŭn anai. Anŭn ñu hil ta đaŏ Ơi Adai. Ñu hil ta, ñu ƀu hil ta đaŏ. Anŭn anai ñu kăn khă ta. Ñu ta đaŏ Mi, đaŏ Prăng. Ƀu djơ̆ ta đaŏ Mi, đaŏ Prăng anai. Ñu lĕ Đêga, ñu lĕ Đêga anăm mơnuih ta, Đêga. Ñu lĕ đaŏ Đêga. Ta đaŏ Ơi Adai anai. Anai, tơlơi đaŏ ta mơ̆ng phŭn ñu anŭn. Mơ̆ng Prăng mơ̆n. Mơ̆ng Mi mơ̆n. Ƀu djơ̆ lĕ ta đaŏ mă ta pô, ta ƀu thâo krăn ôh, mơ̆ng đưm tih ơi yă ta ƀu thâo, yua kơ mơ̆ng Mi mơ̆ng Prăng đôč, ta kơ đaŏ, ta krăn. Anŭn. Truh pơ anai anŭn, ta mă tơlơi đaŏ pơ anai anŭn. Rơnŭk cộng sản anai ƀă. Ñu ngă ta năp yơh. Nao pơ anai, nao pơ adih, ñu tui wai yơh, lăng sŭ yơh. Ñu ƀu brơi ôh ta nao ataih, nao jĕ. Ta yua hyu anŭn, ñu kiăng ta ƀao ñu mơ̆n. Ta ƀu ƀao ñu anŭn, ñu laĭ ta hyu tuyên truyền yơh. Ñu tơ̆ng ta ñu yơh anŭn, ñu mă ta yơh anŭn. Ñu ta đaŏ Ơi Adai anŭn. Ƀu ta hyu jah hmua anŭn, glaĭ klô anŭn. Ta jah anŭn, nao pơ anŭn, glaĭ lâm trường, nao pơ anŭn, glaĭ kiểm lâm, ta lĕ, lŏn nhà nước thôi. Nhà nước có cộng sản anŭn. Sau năm 75 anŭn, ñu lĕ lŏn ñu anŭn. Lŏn ơi yă ta mơ̆ng 30 tỉ 2011, ta lĕ, sau kơ 2011 tơlơi, ta lĕ anŭn. Tuh, ƀuh anŭn, ta lĕ anŭn, ka giải phóng. Lŏn ơi yă ƀă ƀĕn ta yơh. Čar lĕ, ta yơh hơdip anŭn. Anai anŭn, ƀing ñu anŭn, sau, ta thâo kơ giải phóng năm 75 anŭn. Hyu mă tơlơi soh, tơlơi lŏn Đêga ta kơ anŭn lĕ lŏn ñu. Anŭn ñu ta lĕ gleh yơh. Ta hơdip anai jrê ta ƀu rơnŭk rơnua ôh. Tơlơi anŭn ñu ƀu yom tơlơi, ta lĕ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆ng ta rai pơ Thái anŭn, rai pơ Kur anŭn. Ƀu djơ̆ ôh, ñu đuaĭ ak anŭn. Rŏng kâo đuaĭ anŭn, kâo lĕ blung hlâo kơ rai pơ Thái anŭn, kâo ƀu thâo krăn. Ƀu hmâo hlơi ôh. Ƀlak ƀlak kâo. Kâo tui lĕ, tơdah kâo lĕ đơr anŭn kâo sô pơđăp ôh, kâo lĕ, ƀu yom tơlơi. Mơ̆ng rai mơ̆ng pô đôč. Rai anŭn tơlŭk lŭk, tơdah ƀu hmâo rai, ƀu thâo truh pơ anai. Yua kơ kâo truh Thái pơ anai, ƀu yom tơlơi ƀu rai. Truh pơ anai. Rai Thái tui brơi rai pơ anai. Pơ anai yua kơ lĕ, ƀu djơ̆ ôh, ta rai pơ anai, hmâo sĕ pit anai. Rai Thái pơ anai, hmâo bruă kiăng kơ blơi mă, blơi sĕ pit ƀu djơ̆ ôh. Ta rai pơ anai mục đích pơ anai rai kơ. Ta rai kơ bruă lŏn čar. Ta rai anŭn, ta rai pơ anai, ta ƀu mă lŏn čar ôh, anŭn cộng sản ta yap ta đôč. Mơnuih čŏng ta ñu đôč, mơnuih krŭ đôč. Brơi ta pơmĭn wơ̆t bruă anŭn. Ta rai pơ anai kiăng ta gum gôp sa pran sa jua. Hlơi pô khăp tơlơi lŏn čar. Anăm pơkah ôh. Mơnuih Đê ăt dân tộc thiểu số ta mơ̆n. Nar ăt dân tộc thiểu số ta mơ̆n. Jrê ăt dân tộc thiểu số ta mơ̆n. Hlơi pô ñu thâo mă, ta tui bĕ ñu. Phŭn hlơi pô phŭn ñu. Pô gŭ lŏn čar anai. Pô thâo hluh anai. Mă anai, ih pham ñuôl. Ñu djai kơ gơ̆ ƀă, djai kơ gơ̆ ƀing Thiu, ƀing anŭn ta lĕ, ƀing Kơk Ki, ta lĕ, ƀing Kur ñu djai kơ gơ̆ anai. Ñu thâo krăn khua Jrai ta. Huĭ ta blư̆ lĕ ñu, huĭ ta hmâo lŏn čar ta. Anŭn, ñu djai lĕ kơ, lăk akŏ gơ̆ anai. Djai lĕ gơ̆ anai, ƀu djai lĕ, djai ak mai ôh ñu anai, djai năp tap đơi. Djai kơ anŭn anai, hmâo hmăi kơ anai rong ñu. Wa Kơk Ksor. Anŭn ñu jao lĕ hĭ wa Kơk anŭn. Anŭn ñu mă bruă anai Jrai pơ ta. Pơ ta ƀu hmâo ôh, anŭn wa Kơk anŭn hlơi jing kơ jao. Anai ba jing hmâo anai. Ñu jao brơi wa Kơk. Anŭn ñu wa Kơk mă bruă yơh ñu anai. Mă mơ̆ng hmua ñu jao brơi anŭn. Truh pơ năm 2001 anŭn. Mă tơlơi rŭng yơh, tơlơi anŭn. Yua anai Jrai ta thâo hluh kơ lĕ. Thâo krăn yơh, quốc tế. Thâo krăn yơh anai ta kơ mang anŭn. Anŭn anai. Mơ̆ng đưm tih anŭn, sau năm 75 anŭn. Sau 78, ta mơi ta thâo krăn ôh, quốc tế anŭn. Truh năm 2001 anŭn. Yua mơ̆ng hlơi ta thâo lĕ? Mơ̆ng ơi khua ta. Ơi Kơk mơ̆n ta thâo. Thâo krăn kơ quốc tế, quốc tế pô wai lăng ta. Pô khăp đi ta, rong ră ta. Anŭn. Ta ƀuh anai ƀing Yuan sua lŏn ta. Ngă sat, tŭ juă lĕ đaŏ ta, lĕ anŭn, tŭ juă lĕ hơdip ta dơ̆ng. Lĕ anŭn ñu ƀu brơi ta hrăm tơlơi Jrai ta dơ̆ng, lĕ ñu đuaĭ djŏp ta, ñu ngă anŭn hiu kơngiao ta hmâo, anŭn ñu hluh đôč, djŏp ta ñu ngă sat ta anai. Anŭn ơi Kơk ñu ruai pơ yơh, ƀing ană Jrai ta kơ ta thâo hluh yơh, anŭn anai. Anŭn hlơi pô hmâo tơlơi năp. Mă lŏn thâo, lŏn tơlơi đaŏ thâo, ta brơi ƀă ơi Kơk kơ anŭn. Anŭn truh pơ anŭn, tơlơi năm 2001 anŭn. Ơi Kơk kơ pô brơi trŭn, wa ñu mă čăm lŏn mơ̆ng. Yua tơlơi ba nao ƀing ană Jrai ta, nao ur krao ƀơi lĕ. U anŭn. Nao ur krao anŭn, ƀu djơ̆ ôh lĕ anŭn, ta nao yua kơ, nao mă čăm đôč anŭn. Yua kơ ta pô mơ̆n, ta ƀuh, rŏk kâo anŭn, rŏk kâo kâo ƀuh lah. Ƀing ană Yuan Việt Nam anŭn, Yuan Hà Nội anŭn, nao sua lŏn anŭn. Mơi čơđai anŭn, hyu kơ anŭn, nao jah anŭn, ñu ja ta gah, ñu kuai kuai anŭn, čơkŏk mơi anŭn. Lĕ lŏn ñu anŭn, Yuan anŭn ta ƀuh anŭn đôč. Mă hmâo hơdră anŭn, ơi khua ta brơi trŭn anŭn, ƀu ta nao anŭn. Ta nao duah, nao ña, nao pŏk laku anŭn. Anŭn yua kơ ta ña, ta duah anŭn, ƀing cộng sản ñu hil ta. Anŭn, ƀing kơnuk kơna cộng sản hil ta. Mă krư̆ yơh. Anŭn, anai djai sang tŭ. Anŭn, anai djai pơ sang. Anŭn, sĭt kơ biă ñu 10 thŭn, 17 thŭn. Tring mĕt. Anŭn, tơlơi anŭn. Anŭn, ñu ngă kơ ta anŭn ƀu nŭk nua anŭn, tơlơi anŭn, tơlơi hơdip anŭn djai ta anŭn. Bru bra, bru bra. Đa gơ̆ anŭn, tơlơi anŭn ƀu khĭn, đa gơ̆ ƀu thâo, gơ̆ anŭn. Anŭn, ƀu Ả Rập hmâo, ƀu Malaysia hmâo, ƀu Sài Gòn hmâo, ƀu Miên, anŭn djai ta anŭn. Tơlơi anŭn, tơlơi pô. Anŭn, ƀing gơ̆ thâo hluh gơ̆ anŭn, pơ Thái anai, rŏng kông. Đa pơ Thái anŭn, ta anŭn đôč jing. Anŭn, tơlơi anŭn, ƀu hmâo anŭn, čar Mi, čar Prăng, čar Kanada jing. Hơget hmâo tơlơi tŭ juă kơ ta. Kơ ta min wơ̆t, ƀing ta yom ta. Ta đuaĭ, khŏm hmâo mục đích. Ta đuaĭ yua hơget? Ta đuaĭ yua kơ anŭn cộng sản tŭ juă ta kơ lĕ. Khŏm ta đuaĭ pơ anai anŭn khŏm hmâo tơlơi yơh. Anŭn, ta ƀuh tơlơi soh ƀing cộng sản, kơnuk kơna Việt Nam. Ñu ngă ta hiam pă, ta ƀuh yơh. Pô mă bruă ta ƀu phŭn dih. Pô mă bruă ta anŭn ñu brơi pơ quốc tế dih. Quốc tế sem ip anŭn hiam pă, tơlơi găl mơ̆n, ƀing Việt Nam ngă. Tui anŭn ƀing ayŏng adơi. Anŭn, soh, quốc tế ñu laĭ soh. Laĭ djơ̆, quốc tế laĭ djơ̆. Lu wơ̆t anŭn, quốc tế ñu laĭ anŭn. Ƀing tơlơi kơnuk kơna cộng sản ta anŭn. Đàn áp tôn giáo, ñu tŭ juă kơ tơlơi đaŏ. Ñu laĭ ƀu hmâo, ñu laĭ anŭn. Samơ̆ thực tế anŭn tơlơi đaŏ đong yơh, tơlơi anŭn tơlơi mơi anŭn. Sau năm 75 anŭn, năm 76 anŭn. Anŭn ta laĭ sang Ơi Adai mơi sang tô lĕ, sang tơl. Mơ̆ng thiu đưm dih, mơi jơnum pơpŭ Ơi Adai sang Ơi Adai mơi anŭn. Anŭn, mục sư ƀơi anŭn khua pơtô anŭn, kơ sản ƀing, mă kơ lĕ, tơlơi kơ lĕ anŭn. Anŭn ñu wai lăng anŭn. Pơ anŭn sau năm 75 anŭn, 76 anŭn, ta laĭ kơ sang Ơi Adai anŭn. Ta laĭ sang Ơi Adai anŭn. Khŏm hmâo mŭt anŭn, đa anŭn, hơget sang, hơget lĕ, anŭn hmâo tơlơi soh lĕ anŭn. Đôč ñu đaŏ kơ sang kơ anŭn. Hil hơget kơ anŭn. Ơi Adai kơ anŭn. Anŭn, mă tơlơi ƀing tơlơi ñu, ƀing tơlơi ñu, hơget anŭn ngă sang ñu. Sĭt tơm anŭn. Kơtĭk đưm dih anŭn, sa hrup anŭn. Mă anŭn ƀai anŭn ngă sang ñu, hơget anŭn ƀai lĕ. Ơi Adai anŭn, ƀu hmâo mŭt ôh. Ơi Adai anŭn, ƀing sang anŏ ñu. Anŭn, ruh anŭn, win anŭn, mŭt ñu anŭn ñu pơm ta anŭn. Ƀing sang anŏ ñu djai ƀing anŭn. Hơčô ñu kuih kông ñu, hơčô ñu pơm ta anŭn. Anŭn, tơlơi anŭn, Ơi Adai anŭn. Mơ̆n tui ngơ̆ rơ̆ anŭn Ơi Adai anŭn. Anŭn ta thâo ngơ̆. Tơlơi anŭn ƀing ayŏng adơi ta kơ anŭn kâo kiăng đa anŭn. Anŭn yơh ayŏng adơi anai tơlơi anŭn, ƀai ñu đa, tơlơi anŭn yua cộng sản Việt Nam ñu tŭ juă ngă sat ta, ta ƀuh lĕ, tơlơi hơdip, anŭn, cộng sản ñu tŭ juă ngă sat ta. Anŭn yơh mơi pơjing tơlơi anai.